إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. އަދި ކުރީ ދުވަހުގަ އަޅުގަނޑުމެން ވާހަކަދެއްކި ޙަދީޘްފުޅަކީ، އެ ޙަދީޘްފުޅަކާ ބެހޭގޮތުން ވާހަކަދެއްކި ޙަދީޘްފުޅަކީ އަބޫ ޤަތާދާގެ ޙަދީޘްފުޅު. އަބޫ ޤަތާދާ ރިވާ ކުރައްވަނީ، ރިވާ ކުރައްވާ ޙަދީޘްފުޅުގަ އައިސްފަވަނީ، އެކަލޭގެފާނު ވިދާޅުވަނީ، أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقرأ في صلاة الظهر في الركعتين الأوليين بفاتحة الكتاب وسورة في كل ركعة، وكان يسمعنا الآية أحيانا، وكان يطيل في الأولى ما لا يطيل في الثانية، وكان يقرأ في الركعتين الأخيرتين بفاتحة الكتاب في كل ركعة. އަދި އަބޫ ޤަތާދާ ވިދާޅުވަނީ، ރަސޫލުﷲ ޞައްލަﷲު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަ މެންދުރު ނަމާދު ކުރައްވާ އިރުގަ އެކަލޭގެފާނު އެ ނަމާދުގެ ފުރަތަމަ ދެ ރަކަޢަތުގަ ސޫރަތުލް ފާތިޙާ ކިޔަވާ ވިދާޅުވުމަށްފަހުގަ، ދެން ކޮންމެ ރަކަޢަތެއްގަވެސް ސޫރަތެއް ކިޔަވާ ވިދާޅުވޭ. އަދި ބައެއްފަހަރަށް ތިމަންބޭކަލުންނަށް އެކަލޭގެފާނުގެ ކިޔަވާ ވިދާޅުވާ އާޔަތްތައް އަޑު އިއްވަވައޭ. އަދި ދެވަނަ ރަކަޢަތަށްވުރެން ފުރަތަމަ ރަކަޢަތް ދިގުކުރައްވައޭ. އަދި ފަހު ދެ ރަކަޢަތުގަ ކޮންމެ ރަކަޢަތެއްގަވެސް ސޫރަތުލް ފާތިޙާ ކިޔަވާ ވިދާޅުވޭ. މި ޙަދީޘުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެނގޭ އެއްޗަކީ، ރަސޫލުﷲ ފާނު ފުރަތަމަ ދެ ރަކަޢަތުގަ ސޫރަތުލް ފާތިޙާއާ ފަހުގަ އެހެން ސޫރަ ކިޔަވާ ވިދާޅުވެފަ، ދެވަނަ ރަކަޢަތުގަ ހަމައެކަނި ސޫރަތުލް ފާތިޙާއިން ފުއްދަވާލައްވާކަން. އަބޫ ޤަތާދާއަކީ މީ އިމާމް ނަވަވީ ވިދާޅުވާ ގޮތަކަށް އަލް ޙާރިޘް އިބްނު ރަބްޢީ، ނުވަތަ އެކަލޭގެފާނުގެ ނަންފުޅަކީ އައްނުޢުމާން އިބްނު ރަބްޢީ. ނުވަތަ ބައެއް ރިވާޔަތްތަކުގަ ވާގޮތުން ޢަމްރު އިބްނު ރަބްޢީ، އަންޞާރީ ބޭފުޅެއް. އެކަލޭގެފާނު އަވަހާރަވީ މަދީނާގަ ހިޖްރައިން 57 ވަނަ އަހަރު. ކޮންމެއަކަސް މި ޙަދީޘްފުޅުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެނގެނީ، ރަސޫލުﷲ ފާނު ނަމާދުގެ ފުރަތަމަ ދެ ރަކަޢަތުގަ ސޫރަތުލް ފާތިޙާއާ ފަހުގަ އެހެން ސޫރަ ކިޔަވާ ވިދާޅުވާކަން، ދެން ފަހު ދެ ރަކަޢަތުގަ ސޫރަތުލް ފާތިޙާއިން ފުއްދަވާލައްވާކަން. އެހެންނަމަވެސް، އެހެން ބައެއް ޙަދީޘްތަކުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެބަ ދަލީލް ލިބޭ، ރަސޫލުﷲ ފާނު ސޫރަތުލް ފާތިޙާއަށް ފަހުގަ ތިންވަނަ އަދި ހަތަރުވަނަ ރަކަޢަތުގަވެސް ބައެއް ފަހަރަށް ކިޔަވާ ވިދާޅުވާ ކަމަށް. އެއީ ކުރިންވެސް ދެންނެވިފާނެ ފަދައިން، ރަސޫލުﷲ ފާނު ކިބައިން ރިވާވެފަ އެބަވޭ، އެކަލޭގެފާނު ފުރަތަމަ ދެ ރަކަޢަތުގަ ކިޔަވާ ވިދާޅުވާ މިންވަރުގެ ދެބައިކުޅަ އެއްބައި ފަހު ދެ ރަކަޢަތުގަ ކިޔަވާ ވިދާޅުވާ ކަމަށް. އަދި ފަހު ދެ ރަކަޢަތުގަ 15 އާޔަތުގެ މިންވަރު ކިޔަވާ ވިދާޅުވާ ކަމަށް ރަސޫލުﷲ ފާނުގެ ޙަދީޘްފުޅުތަކުން ސާބިތުވެފަ އެބަވޭ. އިމާމް އަޙްމަދުއާ އަދި އިމާމް މުސްލިމް ރިވާ ކުރައްވާފަ ޙަދީޘްފުޅުގެ މާނާގަ ކުރީ ދުވަހުގަވެސް ދެންނެވުނު ފަދައިން އައިސްފަ އެބަވޭ، ރަސޫލުﷲ ފާނު ފުރަތަމަ ދެ ރަކަޢަތުގަ 30 އާޔަތުގެ މިންވަރު ކިޔަވާ ވިދާޅުވާ ކަމަށް، ފަހު ދެ ރަކަޢަތުގަ 15 އާޔަތުގެ މިންވަރު ކިޔަވާ ވިދާޅުވާ ކަމަށް، ނުވަތަ ކުރީ ދެ ރަކަޢަތުގަ ކިޔަވާ ވިދާޅުވި މިންވަރުގެ ދެބައިކުޅަ އެއްބައި ކިޔަވާ ވިދާޅުވާ ކަމަށް. އަދި ކުރީ ދެ ރަކަޢަތުގަ ކިޔަވާ ވިދާޅުވާ މިންވަރުގެ ދެބައިކުޅަ އެއްބަޔަކީ 15 އާޔަތް. އެއީ ފުރަތަމަ ދެ ރަކަޢަތުގަ 30 އާޔަތް ކިޔަވާ ވިދާޅުވީތީވެ. އެމަ 15 އާޔަތް ކިޔަވާ ވިދާޅުވެއްޖިއްޔާ، އޭގެ މާނައަކީ އެކަލޭގެފާނު ސޫރަތުލް ފާތިޙާއާ އެކީގަ އަދި އެހެން ސޫރަތެއް ނުވަތަ އެހެން އާޔަތެއް ކިޔަވާ ވިދާޅުވެއްޖެ. ސަބަބަކީ ސޫރަތުލް ފާތިޙާގަ ހިމެނެނީ ހަމަ އެންމެ ހަތް އާޔަތް ކަމަށްވާތީވެ. އެހެންވީމަ، އިމާމް ނަވަވީ ރަޙިމަހުﷲ ވިދާޅުވާ ގޮތުގަ، އެކަލޭގެފާނުގެ މަޝްހޫރު ފޮތް މަޖްމޫޢުގަ ވިދާޅުވާ ގޮތުގަ، ޝާފިޢީގެފާނުގެ އަރިހުގަ މުސްތަޙައްބުވެގެންވާ ކަމެއް ހަތަރު ރަކަޢަތުގެ ނަމާދެއް ކަމުގަ ވާނަމަ، ތިންވަނަ ރަކަޢަތާ ހަތަރުވަނަ ރަކަޢަތުގަވެސް ސޫރަތުލް ފާތިޙާއާ ފަހުގަ އެހެން ސޫރަތެއް ކިޔެވުމަކީ. އަދި ތިން ރަކަޢަތުގެ ނަމާދެއް ކަމުގަ ވާނަމަ، ފަހު ރަކަޢަތުގަ، ތިންވަނަ ރަކަޢަތުގަ ސޫރަތެއް ކިޔެވުމަކީ. މީ ޝާފިޢީ މަޛްހަބުގެ އިހުގެ މަޛްހަބުގެ ރައުޔު، ޝާފިޢީ މަޛްހަބުގެ އަލް މަޛްހަބުލް ޤަދީމް ނުވަތަ އިހުގެ މަޛްހަބުގެ ރައުޔު. ދެން ޝާފިޢީ މަޛްހަބުގެ ޢިލްމުވެރިން، ޝާފިޢީގެފާނަށް ތަބާވެވަޑައިގެންނެވި މަޛްހަބުގެ އިމާމުން މި ރައުޔު އޮންނަނީ އިޚްތިޔާރު ކުރައްވާފަ. މާނައަކީ އެކަލޭގެފާނުގެ މަޛްހަބުގަ، ޝާފިޢީ މަޛްހަބުގަ އޮންނާނެ ގާތްގަނޑަކަށް 17 ވަރަކަށް މައްސަލައެއް، އެ މައްސަލާގަ ޝާފިޢީގެފާނު ކުރިން ގެންގުޅުއްވި ރައުޔު، އެކަލޭގެފާނުގެ ޤަދީމް އިހުގެ މަޛްހަބުގަ ގެންގުޅުއްވި ރައުޔު، ޝާފިޢީ މަޛްހަބުގެ ޢިލްމުވެރިން އިޚްތިޔާރު ކުރައްވާފަ. އެމަ އެތަނުން އައިސްފަ އެއް މައްސަލައެއް މި މައްސަލައަކީ. މިގޮތުން މިސާލަކަށް، މީގެ އަނެއް މިސާލަކީ މަޣްރިބު ނަމާދުގެ ވަގުތު. މަޣްރިބު ނަމާދުގެ ވަގުތު އަޅުގަނޑުމެން މިހާރު ޢަމަލު ކުރަމުން މިދާކަން އެއީ ޝާފިޢީ މަޛްހަބުގެ ޤަދީމުގަ އޮންނަ ގޮތްކަމަށް ވަނީ، ޖަދީދުގެ ގޮތެއް ނޫން. މިދެންނެވީ އާ މަޛްހަބުގެ ގޮތެއް ނޫން. އާ މަޛްހަބުގަ ވެއްޖެނަމަ، މަޣްރިބު ނަމާދަށް، މިދެންނެވީ ޢިޝާ ނަމާދުގެ ވަގުތު، ނުވަތަ މަޣްރިބު ނަމާދާ ޢިޝާ ނަމާދު ދެ ނަމާދުގެ ވަގުތު. މި ފަހުގެ މަޛްހަބުގަ ޝާފިޢީ ފާނު ދެކެވަޑައިގަންނަވަނީ މީހަކު އާދާގެ ގޮތެއްގަ ވުޟޫ ކުރާ މީހަކު އޭނަ ވުޟޫ ކޮށްލާގެން ފަސް ރަކަޢަތް ކޮށްލާ ނިންމާފަ، ނިންމުމުން އޮތީ މަޣްރިބު ނަމާދު ވަގުތު ގޮއްސޭ، ދެން ޢިޝާ ނަމާދު ކުރަން ވީއޭ. އެހެންނަމަވެސް އިހުގެ މަޛްހަބުގަ މިވަނީ އަޅުގަނޑުމެން މި ޢަމަލު ކުރާ ފަދައިން ރަތްވިލާ އޮއްސިއްޖައުމަށް ދާންދެން މަޣްރިބު ނަމާދުގެ ވަގުތު ދެމި އޮންނަ ކަމަށް. ކޮންމެއަކަސް އެ މަޛްހަބުގެ، އިހުގެ މަޛްހަބުގެ ގޮތް ޝާފިޢީ އިމާމަށް، ޝާފިޢީ ފާނަށް ތަބާވާ މީހުން ޢަމަލު ކުރާނެ ގާތްގަނޑަކަށް 17 ވަރަކަށް މައްސަލައަކަށް އެ މައްސަލަތަކަށް މި ޢަމަލު ކުރެވެނީ ޝާފިޢީގެފާނު ކުރިން ދެކެވަޑައިގެންނެވި ގޮތުގެ ދަލީލުތައް މާ ވަރުގަދަވާތީވެ. އެގޮތުގަ އެކަލޭގެފާނު ކުރެއްވި އިޖްތިހާދު، އެކަލޭގެފާނު އެ އިޖްތިހާދު ދޫކުރައްވާފަ، އެހެން އިޖްތިހާދަކަށް ތަބާވަޑައިގަތީމަ އަހަރެމެން ކުރީގެ އިޖްތިހާދަށް ތަބާވަނީކީ ނޫން. އެހެން ތަބާވުން އެއްގޮތުގަ ވެސް ހުއްދަ ކަމެއް ނޫން. އެއްވެސް މުޖްތަހިދެއް އިޖްތިހާދު ކުރުމަށްފަހުގަ އޭނަގެ ފުރަތަމަ އިޖްތިހާދުން ފެނުނު ރައުޔު ދޫކޮށްލާފަ، އެހެން ރައުޔަކަށް އޭނަ ތަބާވީމަ، ދެން އެމީހަކަށް ތަޤްލީދު ކުރާ މީހުން އޭނަގެ ކުރީގެ ރައުޔަށް ތަބާވުން އެއްގޮތަކަށް ވެސް ހުއްދައެއް ނުވާނެ. ސަބަބަކީ އެ މުޖްތަހިދު އެ ރައުޔު ދޫކޮށްލާފަ. އެކަމަކު ޝާފިޢީ މަޛްހަބުގެ އިމާމުން އެ މަޛްހަބުގަ ހަމަ އިޖްތިހާދު ކުރެވޭ ފެންވަރުގެ ބޭފުޅުން ވަޑާގެން ބައްލަވަނީ ޝާފިޢީގެފާނު އެ ދެކެވަޑައިގެންނެވި ގޮތް ދެކެވަޑައިގަތީ ކޮން ދަލީލެއްގެ މައްޗަށް ބިނާކޮށްތޯ. އަބަދުވެސް އަޅުގަނޑުމެން ބަލަންޖެހެނީ ދަލީލަށް، ކީރިތި ޤުރްއާނާ ރަސޫލުﷲ ޞައްލަﷲ ޢަލައިހި ވަސައްލަމްގެ ސުންނަތަށް. އެހެން ދަލީލަށް ބަލާއިރުގަ އެކަލޭގެފާނު ކުރިން ދެކެވަޑައިގެންނެވި ގޮތް މާ ޙައްޤު ގޮތާ ކާރި، ސަބަބަކީ ދަލީލުން މާބޮޑަށް ސަޕޯޓް ލިބޭ. އެހެންވީމަ، މި މައްސަލާގަވެސް މިދެންނެވި ތިންވަނަ ރަކަޢަތާ ހަތަރު ރަކަޢަތުގަ ސޫރަ ކިޔުން އެއީ ޝާފިޢީގެފާނުގެ ކުރީގެ މަޛްހަބުގަ މުސްތަޙައްބު ކަމެއް. އެހެންވީމަ، ޝާފިޢީގެފާނުގެ މަޛްހަބުގެ އިމާމުން އެގޮތް އިޚްތިޔާރު ކުރެއްވި. އެއީ މުސްތަޙައްބު ކަމެއް ކަމުގަ ދެކެވަޑައިގަތީ. ދެން އިމާމް ނަވަވީ މިއަށް ތަޢުލީޤު ދެއްވަމުން، ކޮމެންޓް ދެއްވަމުން ވިދާޅުވީ، އެއީ ހަމައެކަނި ޤަދީމުގެ ރައުޔު އެކަންޏެއް ނޫނޭ. މި ޖަދީދުގަ އެކަލޭގެފާނުގެ ފަހުގެ މަޛްހަބުގަވެސް މި ރައުޔު އެބައޮތޭ. އެކަލޭގެފާނު މުޅިން އެ ރައުޔު ދޫކޮށެއް ނުލައްވައޭ. އެމާ އިމާމް ނަވަވީ އެ ވާހަކަވެސް އެބަ ތަފްޞީލުކޮށްދެއްވާފަ. އެމާ ޝާފިޢީގެފާނުގެ ފަހުގެ މަޛްހަބުގަވެސް އޮތްކަމެއް މިދެންނެވި ފަދައިން ތިންވަނަ ރަކަޢަތާ ހަތަރު ރަކަޢަތުގަ ކީރިތި ޤުރްއާންގެ ސޫރަތްތަކުން ސޫރަތެއް ނުވަތަ ސޫރަތުލް ފާތިޙާއަށްފަހުގަ ޤުރްއާނުން ބައެއް ކިޔެވުމަކީ. ދެން މި މައްސަލަޔަކީ ޙަދީޘްގެ ޢިލްމުވެރިން ވެސް އެކަމަށް ތާއީދު ކުރާ މައްސަލައެއް. މިޒަމާނުގެ ޢިލްމުވެރިޔާ ފަޟީލަތު ޝޭޚް ނާޞިރުއްދީން އަލްބާނީ ވިދާޅުވަނީ، މިކަމާ ބެހޭ ޙަދީޘް ގެންނަވާފަ، އިމާމް އަޙްމަދާ މުސްލިމް ރިވާކުރައްވާ ޙަދީޘްފުޅުގެ މާނަ އެ މާ ގެންނަވާފަ. އާދެ، ރަސޫލުﷲ ފާނު ޞައްލަﷲ ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ފުރަތަމަ ފަހު ދެ ރަކަޢަތުގަ ކުރީ ދެ ރަކަޢަތަށްވުރެން ކުރުކޮށް ކިޔަވާ ވިދާޅުވޭ، އަދި ފަހު ދެ ރަކަޢަތުގަ 15 އާޔަތުގެ މިންވަރު ކިޔަވާ ވިދާޅުވޭ. މި ޙަދީޘް ގެންނަވާފަ ޝޭޚް ނާޞިރުއްދީން އަލްބާނީ ވިދާޅުވަނީ، މި ޙަދީޘުން ދަލީލު ލިބޭ ނަމާދުގެ ފަހު ދެ ރަކަޢަތުގަ ވެސް ސޫރަތުލް ފާތިޙާއަށް ފަހުގަ އެހެން ސޫރަތެއް ކިޔުމަކީ އެއީ ސުންނަތެއް ކަމަށް. އަދި އިމާމް ޝޭޚް ނާޞިރުއްދީން އަލްބާނީ ވިދާޅުވަނީ، އެއީ އަޞްޙާބު ބޭކަލުންގެ ތެރެއިން ޖަމާޢަތެއްގެ ބޭކަލުން، ޖަމާޢަތެއް އެގޮތަށް ތާއީދު ކުރެއްވި ގޮތެއް. އެގޮތަށް ތާއީދު ކުރައްވާ އަޞްޙާބު ބޭކަލުންގެ ތެރޭގަ އަބޫބަކުރު ޞިއްދީޤް ރަޟިޔަﷲ ޢަންހު ހިމެނިވަޑައިގަންނަވޭ. އަދި އަލްބާނީ ވިދާޅުވަނީ، މިއީ ޝާފިޢީގެފާނުގެ ބަސްފުޅުވެސް މެއޭ. އަދި ފަހުގެ ޢިލްމުވެރިންގެ ތެރެއިން އަބުލް ޙަސަނާތު ލަކްނަވީ، އިންޑިއާގެ މަޝްހޫރު ބޭފުޅެއް، މަޝްހޫރު ޢިލްމުވެރިއެއް، އޭނަ ވެސް ތާއީދު ކުރައްވާ ގޮތަކީ މިއޭ. ދެން ބައެއް ޢިލްމުވެރިންނަށް ނިސްބަތްވާ ރައުޔެއް އޮވޭ، ފަހު ދެ ރަކަޢަތުގަ ކިޔެވުން އެއީ އޮތްކަމެއް ނޫނޭ. އަދި ފަހު ދެ ރަކަޢަތުގަ ކިޔެވިއްޖެނަމަ، އެއީ އެކަމަށްޓަކާ ކުށު ސަޖިދަ ޖަހަން ޖެހޭނެ ކަމެކޭ. އެމާ ނާޞިރުއްދީން އަލްބާނީ ވިދާޅުވަނީ، އެހެން އެ ވިދާޅުވާ ބޭފުޅުންނަށް މި ޙަދީޘް އިވިވަޑައިގެންފާ ނެތީއޭ. އެމާ މި ޙަދީޘް އިވިވަޑައިގެންފާވާ ކަމުގަ ވާނަމަ، އެއްވެސް ޢިލްމުވެރިޔަކު ވިދާޅެއް ނުވާނެ، ތިންވަނަ ރަކަޢަތާ ހަތަރު ރަކަޢަތުގަ ކިޔެވުން އެއީ ނެތްކަމެކޭ، އެކަމަށްޓަކާ ކުށު ސަޖިދަ ޖަހަން ޖެހޭނެ. އެމާ ރަސޫލުﷲ ފާނުގެ ޞައްލަﷲ ޢަލައިހި ވަސައްލަމްގެ ސުންނަތުގެ ތެރޭގަ ހިމެނިގެން ވާ ކަމެއް، ތިންވަނަ ރަކަޢަތާ ހަތަރު ރަކަޢަތުގަ ވެސް ސޫރަ ކިޔެވުމަކީ. އެކަމަކު އެއީކީ އަބަދުވެސް ރަސޫލުﷲ ފާނު ކަންތައް ކުރެއްވި ގޮތެއް ނޫން. އެ އަބޫ ޤަތާދާގެ ޙަދީޘުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެބަ އެނގޭ، ރަސޫލުﷲ ފާނު ފުރަތަމަ ދެ ރަކަޢަތުގަ ސޫރަތުލް ފާތިޙާއަށް ފަހުގަ ސޫރަ ކިޔަވާ ވިދާޅުވެފަ، ފަހު ދެ ރަކަޢަތުގަ ސޫރަތުލް ފާތިޙާއަށް ފަހުގަ ސޫރަ ކިޔަވާ ވިދާޅުވުން ދޫކޮށްލެއްވިކަން. އެމާ ރަސޫލުﷲ ފާނު ޞައްލަﷲ ޢަލައިހި ވަސައްލަމް އަބަދުވެސް ކަންތައް ކުރެއްވި ގޮތަކީ، ތިންވަނަ ރަކަޢަތާ ހަތަރުވަނަ ރަކަޢަތުގަ ސޫރަ ކިޔަވާ ވިދާޅުވުމެއް ނޫން. އެކަމަކު، އެކަލޭގެފާނު ބައެއް ފަހަރަށް އެހެން ކަންތައް ކުރައްވާފައި އެބައިން. އެމާ ޝާފިޢީ މަޛްހަބުގެ ޢިލްމުވެރިން ވިދާޅުވަނީ، ތިންވަނަ ރަކަޢަތާ ހަތަރު ރަކަޢަތުގަ ސޫރަ ކިޔެވުން އެއީ މުސްތަޙައްބުވެގެންވާ ކަމެކޭ. ދެން، ޝާފިޢީ މަޛްހަބުގެ ޢިލްމުވެރިން އިމާމް ނަވަވީ އެކަލޭގެފާނުގެ އަލްމަޖްމޫޢުގަ ގެންނަވާފާ ގޮތުގަ، އެ މަޛްހަބުގެ ޢިލްމުވެރިން މި މުނާޤަޝާ ކުރައްވަނީ، މީހަކު އިޤްތިދާވާ އިރުގަ އޭނަ އިމާމް މީހާގެ ތިންވަނަ ރަކާތާ ހަތަރު ރަކާތަށް ލައްވާލާފިނަމަ، ދެން އޭނަ އިމާމާއެކީ ދެ ރަކާތް ނިންމާފަ ނަމާދު ފުރިހަމަ ކުރާ އިރުގަ އޭނަގެ ތިންވަނަ ރަކާތާ ހަތަރު ރަކާތުގަ ސޫރަ ކިޔަވާނެހޭ ނުވަތަ ނޫން ހެއްޔޭ؟ އިމާމް ނަވަވީ ވިދާޅުވަނީ، މި ޙާލަތުގަ މި މައުމޫމް ނުވަތަ މަސްބޫޤް، އެއީ އިމާމް މީހާ ނަމާދުގެ އެއްބައި ނިންމާފަ އޮއްވާ އޭނަ އިޤްތިދާވި، އިޤްތިދާވުމުން އޭނައަށް މި ލިބުނީ އިމާމް މީހާގެ ތިންވަނަ ރަކާތާ ހަތަރު ރަކާތާ. އިމާމްގެ ތިންވަނަ ރަކާތާ ހަތަރު ރަކާތުގަ އޭނަ ސޫރަތުލް ފާތިޙާ ފަހުގަ އެހެން ސޫރަތެއް ނުކިޔަވާ. އެހެމަ އޭނަ ދެން އިމާމް މީހާ ސަލާން ދިނުމަށްފަހުގަ ތެދުވެ ތިންވަނަ ރަކާތާ ހަތަރު ރަކާތް ފުރިހަމަ ކުރާ އިރުގަ އޭނަ އެކަނި މި ކުރާ ދެ ރަކާތުގަ ސޫރަތުލް ފާތިޙާ ފަހުގަ ކިޔަވާނެހޭ ޤުރުއާނުގެ އެހެން ސޫރަތެއް ނުވަތަ އެހެން އާޔަތެއް ކިޔަވާނެހޭ ނުވަތަ ނޫން ހެއްޔޭ؟ އިމާމް ނަވަވީ ވިދާޅުވަނީ، މި ޙާލަތުގަ މަޛްހަބުގެ ހުރިހާ ޢިލްމުވެރިން އެއްބަސްވެވަޑައިގަންނަވާ މައްސަލައެކޭ، އޭނަ ސޫރަތުލް ފާތިޙާ ފަހުގަ އެހެން ސޫރަތެއް ކިޔެވުން އެއީ މުސްތަޙައްބު ކަމެއް ކަމަށް. އެއީ ދެގޮތަކުން އޭނައަށް އެކަންތައް މުސްތަޙައްބުވެގެން އެބަދޭ. ފުރަތަމަ ގޮތަކީ، ޢިލްމުވެރިން އެބަ ވިދާޅުވޭ، ރަސޫލުﷲ ފާނުގެ ޙަދީޘްފުޅުގެ މައްޗަށް ބުރަވެވަޑައިގެން ތިއްބާގެން އެބަ ވިދާޅުވޭ، ސޫރަތުލް ފާތިޙާއަށް ފަހުގަ އެހެން ސޫރަތެއް ކިޔެވުން ތިންވަނަ ރަކާތާ ހަތަރުވަނަ ރަކާތުގައި އެއީ މުސްތަޙައްބު ކަމެކޭ. އެހެންވެއްޖިއްޔާ، މި މީހާއަށްޓަކާ އެފަދައިން ސޫރަތުލް ފާތިޙާއަށް ފަހުގަ އެހެން ސޫރަތެއް ކިޔެވުން ތިންވަނަ ރަކާތާ ހަތަރުވަނަ ރަކާތުގަ މުސްތަޙައްބު. އެއީ އެއްކަމެއް. އަނެއްކަމަކީ، ތިންވަނަ ރަކާތާ ހަތަރުވަނަ ރަކާތުގަ ސޫރަތެއް ކިޔެވުން މުސްތަޙައްބު ނުވިކަމުގަ ވިޔަސް އޭނައަށް މުސްތަޙައްބު ވާން ޖެހޭނެ. ސަބަބަކީ އޭނައަށް ވަނީ ފުރަތަމަ ދެ ރަކާތުގަ ސޫރަ ކިޔެވުން ފާއިތުވެގެން ގޮއްސޭ. އެހެމަ ފުރަތަމަ ރަކާތުގައާ ދެވަނަ ރަކާތުގަ ސޫރަތެއް ކިޔެވުން އޭނައަށް ފާއިތުވެގެން ގޮސްފަ ވާތީވެ، އޭނަ ތިންވަނަ ރަކާތުގައާ ހަތަރުވަނަ ރަކާތުގަ ސޫރަތެއް ކިޔެވުން އެއީ އޭނައަށްޓަކާ މުސްތަޙައްބު ކަމެކޭ. ދެން އަޅުގަނޑުމެން ހަނދާންކޮށްލަން ޖެހެނީ، ސޫރަތެއް ކިޔެވުން، ސޫރަތުލް ފާތިޙާއަށް ފަހުގަ އެހެން ސޫރަތެއް ނުވަތަ ޤުރްއާނުގެ އެހެން ބައެއް ކިޔެވުން އެއީ އެއްގޮތަކަށް ވެސް ވާޖިބެއް ނޫން. ހަމަ އާއްމު ގޮތެއްގަ ނަމާދު ކުރާއިރުގަ އަޅުގަނޑުމެން ފުރަތަމަ ރަކަޢަތާ ދެވަނަ ރަކަޢަތުގަ ސޫރަ ކިޔަވަނީ އެއީ ރަސޫލުﷲ ފާނުގެ ސުންނަތުން އެކަން ސާބިތުވާތީވެ. އެކަމަކު ހަމަ ރަސޫލުﷲ ފާނުގެ ސުންނަތުން އެބަ ސާބިތުވޭ، ފުރަތަމަ ރަކަޢަތުގަ ވެސް ދެވަނަ ރަކަޢަތުގަ ވެސް ސޫރަތުލް ފާތިޙާއަށް ފަހުގަ އެހެން ސޫރަތެއް ކިޔެވުން އެއީ ވާޖިބެއް ނޫންކަން. އެކަމަކު އެއީ ސުންނަތެއް، މަންދޫބު ކަމެއް، ވަރަށް ބޮޑަށް އެދެވިގެންވާ ކަމެއް. ވަރަށް އެކަހެރި މަދު ބޭބޭފުޅުން ދެކެވަޑައިގަންނަވާ ގޮތުގަ މިފަދައިން ސޫރަތެއް ކިޔެވުން އެއީ ވާޖިބު ކަމެއް. އެއީ އަލްޤާޟީ އަބޫ ޠައްޔިބް، ޝާފިޢީ މަޛްހަބުގެ ޢިލްމުވެރިއެއް، އަލްޤާޟީ އަބޫ ޠައްޔިބް ރިވާކުރައްވާ ގޮތުގަ ޢުޘްމާން ބިން އަބިލް ޢާޞް ރަޟިޔަﷲ ޢަންހު، ޢުޘްމާން ބިން އަބިލް ޢާޞަކީ އަޞްޙާބު ބޭކަލެއް، ޞަޙާބީއެއް. ޢުޘްމާން ބިން އަބިލް ޢާޞް ދެކެވަޑައިގަންނަވާ ގޮތުގަ ސޫރަތުލް ފާތިޙާއަށް ފަހުގަ ސޫރަތެއް ކިޔެވުން އެއީ ވާޖިބެއް. ދެން މި ރައުޔު ނިސްބަތް ކުރެވޭ ޢުމަރު ބިން ޚައްޠާބަށް ވެސް. އެހެންނަމަވެސް ގިނަ ޢިލްމުވެރިން ދެކެވަޑައިގަންނަވާ ގޮތުގަ، ހަތަރު މަޛްހަބުގެ ޢިލްމުވެރިން ވެސް ހިމެނިވަޑައިގަންނަވާ ގޮތުގަ، ގިނަ ޢިލްމުވެރިން ދެކެވަޑައިގަންނަވަނީ ސޫރަތުލް ފާތިޙާއަށް ފަހުގަ ސޫރަތެއް ކިޔެވުން އެއީ ވާޖިބެއް ނޫންކަމަށް. ވާޖިބެއް ނޫންކަމަށް ދަލީލުކޮށްދޭ ދަލީލުތައް ރަސޫލުﷲ ފާނުގެ އަރިހުން އައިސްފަ އެބަވޭ. އޭގެ ތެރެއިން އެއް ދަލީލެއް ޢަބްދުﷲ ބިން ޢައްބާސްގެ ބަސްފުޅު. އެކަލޭގެފާނު ވިދާޅުވަނީ، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى ركعتين ولم يقرأ فيهما إلا بفاتحة الكتاب. ރަސޫލުﷲ ޞައްލަﷲ ޢަލައިހި ވަސައްލަމަ ދެ ރަކަޢަތް ނަމާދެއް ކުރެއްވިއިރުގަ، އެ ދެ ރަކަޢަތުގަ ސޫރަތުލް ފާތިޙާ ފިޔަވާ އެހެން އެއްވެސް އެއްޗެއް ކިޔަވާ ވިދާޅުނުވޭ. އެހެން އެއްވެސް ސޫރަތެއް ކިޔަވާ ވިދާޅުނުވޭ. މި ޙަދީޘް، މި ޟަޢީފް ޙަދީޘެއް. އިމާމް ނަވަވީ މި ޙަދީޘާ މެދު ނިންމަވާފަ އޮތީ މި ޟަޢީފް ޙަދީޘެއް ކަމަށް. އަދި ފަޟީލަތުއްޝޭޚް ނާޞިރުއްދީން އަލްބާނީ ދެކެވަޑައިގަންނަވާ ގޮތުގަ ވެސް، ޝޭޚް ނާޞިރުއްދީން އަލްބާނީ ކޮންމެވެސް ދުވަސްވަރެއްގަ ދެކެވަޑައިގެން މި ޙަދީޘަކީ އެކަށީގެންވާ ދަރަޖާގެ ބަލާގެނެވޭ ފެންވަރުގެ ޙަދީޘެއް ކަމަށް. އަދި އެއީ ޞައްޙަ އަދި ޙަސަން ދަރަޖާގެ ޙަދީޘެއް ކަމަށް. އެންނަމަވެސް، ނާޞިރުއްދީން އަލްބާނީ ވެސް އޭނަގެ ރައުޔު ފަހުން ބަދަލު ކުރައްވާ، އޭނަ ވިދާޅުވަނީ ޙަދީޘް އައިއްސަ އޮތީ ޟަޢީފް މަގަކުންނޭ. ދެން އޭނަ ވިދާޅުވަނީ ތިމަންނަޔަށް އެ ޙަދީޘް ޙަސަން ދަރަޖާގެ ޙަދީޘެއް ގޮތުގަ ބެލެވުނުކަން އެއީ ވެސް ތިމަންނަ ޢަޖާބުވާ ފަދަ ކަމެކޭ. ކޮންމެއަކަސް އެއީ ޟަޢީފް ޙަދީޘެކޭ. އެންނަމަވެސް އަލްބާނީ ވިދާޅުވަނީ މި ޙަދީޘް ފިޔަވާ އެހެން ޙަދީޘްތައް އެބަ ހުއްޓޭ މިކަމަށް ދަލީލް ލިބިދޭ. މިދެންނެވި ސޫރަތުލް ފާތިޙާ ފަހުގަ ސޫރަތެއް ކިޔެވުން އެއީ ވާޖިބެއް ނޫންކަމަށް ދަލީލް ލިބިދޭ. ހަމަ އެގޮތުން ޝޭޚް ނާޞިރުއްދީން އަލްބާނީ ގެންނަވާ ޙަދީޘަކީ މަޝްހޫރު ޙަދީޘް، މުޢާޛު ބިން ޖަބަލް ކިބައިން ރިވާޔަތްވާ ޙަދީޘް. އެ މުޢާޛުގެފާނު ރަޟިޔަﷲ ޢަންހު ރަސޫލުﷲ ޞައްލަﷲ ޢަލައިހި ވަސައްލަމަގެ އަރިހުގަ ޢިޝާ ނަމާދު ކުރެއްވުމަށްފަހުގަ ދެން އެކަލޭގެފާނު މަދީނާގެ އެހެން އަވަށަކަށް ވަޑައިގެން، އެ އަވަށުގެ މީހުންނާ އެކީ ނަމާދު ކުރައްވާ އިރުގަ، އެކަލޭގެފާނު ބައެއްފަހަރަށް ނިކަން ދިގުކޮށް ނަމާދު ކުރެއްވުމުން ބައެއް މީހުން ހިތްހަމަ ނުޖެހިގެން ދިޔަ. އަދި ޚާއްޞަ ގޮތެއްގަ އެކަލޭގެފާނު އެމީހުންގެ ގާތަށް ވަޑާގެން ސޫރަތުލް ބަޤަރާ ފަދަ ދިގު ސޫރަތެއް ފެއްޓެވުމުން އޭގެ ތެރެއިން ޒުވާނަކު ހިތްހަމަ ނުޖެހިގެން ނަމާދު ދޫކޮށްލާފަ އޭނަ އެކަހެރިވެ ނަމާދު ކުރި. އަދި ޙަދީޘްގަ އައިސްފަވާ ގޮތުން، كان معاذ يصلي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم العشاء الآخرة، ثم يرجع فيصلي بأصحابه، فرجع ذات ليلة فصلى بهم، وصلى فتى من قومه من بني سلمة يقال له سليم، فلما طال على الفتى انصرف فصلى في ناحية المسجد. ޙަދީޘްގަ ވަނީ، މުޢާޛުގެފާނު ރަސޫލުﷲގެފާނުގެ އަރިހުގަ ޢިޝާ ނަމާދު ކުރެއްވުމަށްފަހުގަ، ދެން އެކަލޭގެފާނު އެ ނަމާދު ކުރައްވާ އަވަށަށް ވަޑާގެން، އެކަލޭގެފާނުގެ އެކުވެރިންނާއެކީ ނުވަތަ އެ ނަމާދު އެބަޔަކާއެކީ އެކަލޭގެފާނު ކުރައްވާ މީހުންނާއެކީ ނަމާދު ކުރައްވައި، އެއްދުވަހެއްގަ އެކަލޭގެފާނު މިގޮތުން ރަސޫލުﷲގެފާނުގެ އަރިހުން ވަޑާގެން، ނަމާދު ކުރައްވާ އަވަށަށް ވަޑާގެން، އެތާނގަ ނަމާދު ކުރެއްވުމުން، އެ ޖަމާޢަތުގަ ބައިވެރިވި ޒުވާނަކު، ބަނީ ސަލިމަ ވަންހާގެ، ނުވަތަ ސަލިމަ ވަންހާގެ ޒުވާނަކު، ސުލައިމް އޭ ކިޔުނު ޒުވާނަކު، މި ޒުވާނާ މުޢާޛު އިބްނު ޖަބަލް ނަމާދު ދިގު ކުރެއްވުމުން އޭނަ އެކަހެރިވެ، މިސްކިތުގެ އެއްފަރާތުގަ އެކަނި ނަމާދު ކުރިއޭ. وخرج وأخذ بخطام بعيره وانطلق. ދެން ނަމާދު އޭނަ އެކަނި ކުރުމަށްފަހުގަ ނުކުމެ، އޭނަގެ ޖަމަލުގެ ލަގަނުގަ ހިފާގެން އޭނަ ދިޔަތަނަކަށް ހިނގައްޖެ. فلما صلى معاذ ذكر له ذلك. ذكر ذلك له. ދެން މުޢާޛު އިބްނު ޖަބަލް ނަމާދުކޮށް އަވަދިވެވަޑައިގެންނެވުމުން އެކަލޭގެފާނަށް އެ ވާހަކަ މި ދެންނެވުނީ. ދެންނެވުމުން މުޢާޛު ވިދާޅުވަނީ، فقال إن هذا به لنفاق. ހަމަކަށަވަރުން އެކަލޭގެ ގައިގަ ނިފާޤެއް އެބަހުއްޓޭ. ބާކީ އޭނައަކީ މުނާފިޤެކޭ. لأخبرن رسول الله صلى الله عليه وسلم بالذي صنع. އޭނަ އެ ކުރި ކަންތަކުގެ ޚަބަރު ތިމަންކަލޭގެފާނު ހަމަ ޔަޤީނުންވެސް ރަސޫލުﷲގެފާނަށް ދެއްވާ ހުށީމޭ. وقال الفتى، وأنا لأخبرن رسول الله صلى الله عليه وسلم بالذي صنع. ދެން މި ޒުވާނާޔަށް މުޢާޛު އިބްނު ޖަބަލް ވިދާޅުވި ބަސްފުޅުގެ ޚަބަރު ލިބުމުން އޭނަ ބުނަނީ، މުޢާޛު އެ ކުރެއްވި ކަންތަކުގެ ވާހަކަ ތިމަންނަ ރަސޫލުﷲގެފާނު صلى الله عليه وسلم ޚަބަރު ދޭ ހުށީމޭ. فغدوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبره معاذ بالذي صنع الفتى. ދެން ރަސޫލުﷲގެފާނުގެ އަރިހުގަ މި އެންމެން ޖަމާވުމުން، މި އެންމެން ގޮސް އެކަލޭގެފާނުގެ އަރިހުގަ ޖަމާވުމުން، މުޢާޛު އިބްނު ޖަބަލް ރަސޫލުﷲގެފާނު ޞައްލަﷲ ޢަލައިހި ވަސައްލަމަށް މި ޚަބަރު ދެއްވަނީ މި ޒުވާނާ ކަންތައް ކުރި ގޮތާ ބެހޭ ގޮތުން. فقال الفتى يا رسول الله، ދެން މި ޒުވާނާ ރަސޫލުﷲގެފާނަށް މި ދަންނަވަނީ، އޭ ﷲގެ ރަސޫލާއޭ، يطيل المكث عندك ثم يرجع فيطيل علينا. ކަލޭގެފާނުގެ އަރިހުގަ އެހާ ގިނައިރު މިތާ މަޑުކޮށްގެން ހުރެހުރެފަ. ދެން ތިމަން، އަހަރުމެން ގާތަށް މުޢާޛު ބިން ޖަބަލް ވަޑައިގެން އަހަރުމެންނާއެކީ ކުރައްވާ ނަމާދު ދިގު ކުރައްވަނީއޭ. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أفتان أنت يا معاذ؟ ރަސޫލުﷲގެފާނު ޙަދީޘް ކުރައްވަނީ، އޭ މުޢާޛޭ، ތިބާއަކީ ފިތްނަ ކުރުވާ މީހަކީ ހެއްޔޭ؟ وقال للفتى كيف تصنع أنت يا ابن أخي إذا صليت؟ ދެން އެ ޒުވާނާޔަށް މުޚާޠަބު ކުރައްވާ ރަސޫލުﷲގެފާނު ޙަދީޘް ކުރައްވަނީ، އޭ ތިމަންނަގެ އަޚާގެ ދަރިފުޅާއޭ، ތިބާ ނަމާދު ކުރާއިރު ކަންތައް ކުރަނީ ކިހިނެއް ހެއްޔޭ؟ قال أقرأ بفاتحة الكتاب وأسأل الله الجنة وأعوذ به من النار وإني لا أدري ما دندنتك ولا دندنة معاذ. އޭނަ ދަންނަވަނީ، އަޅުގަނޑު ނަމާދު ކުރާއިރުގަ ސޫރަތުލް ފާތިޙާ ކިޔެވުމޭ، ދެން ﷲގެ ޙަޟްރަތުގަ ސުވަރުގެ އެދި ދަންނަވުމޭ، ދެން ﷲގެ ޙަޟްރަތުގަ ނަރަކައިން ރައްކާތެރިކޮށްދެއްވުން އެދި ދަންނަވުމޭ. އެހެނީ، ތިމަން އަޅުގަނޑު ކަލޭގެފާނު ކުރައްވާ ދުޢާއިން އަދި މުޢާޛު ކުރައްވާ ދުޢާއިން އަޅުގަނޑަކަށް ނޭނގޭ. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إني ومعاذ حول هاتين أو نحو ذا، أي ندندن. އަދި ދެން ރަސޫލުﷲގެފާނު މި ޙަދީޘް ކުރައްވަނީ، ތިމަންކަލޭގެފާނުވެސް އަދި މުޢާޛު ބިން ޖަބަލުވެސް ހަމަ ތިޔަކަމަށް އެދިގެންނޭ ދުޢާ ކުރައްވަނީ. އައި، އެއީ ސުވަރުގެއިން އެދިވަޑައިގެން އަދި ނަރަކައިން ދިންނެވުން އެދިވަޑައިގެން. ދެން، فقال الفتى ولكن سيعلم معاذ إذا قدم القوم وقد خبروا أن العدو قد أتوا. ދެން އެ ޒުވާނާ މި ދަންނަވަނީ، ޢަދުއްވުން އައިސް އަހަރުމެންނާ ބައްދަލުކޮށްފިއްޔާ، ތިމަން އަޅުގަނޑު ކަންތައް ކުރަނީ ކޮން ފަދަޔަކުން ކަން މުޢާޛަށް ނިކަން ހުރެ އެނގިވަޑައިގަންނަވާނެ. قال فقدموا فاستشهد الفتى، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد ذلك لمعاذ ما فعل خصمي وخصمك؟ ދެން އޭގެ ފަހުގަ އެންމެ އަވަހަށް ކުރިމަތިވި ހަނގުރާމާގަ ދުޝްމަނުން އައިސް މުސްލިމުންނާ ބައްދަލު ކުރުމުން، މި ޒުވާނާ އެ ހަނގުރާމާގަ ހަނގުރާމަކޮށް ޝަހީދުވެގެން ދިޔައީ. ދެން ރަސޫލުﷲގެފާނު ޞައްލަﷲ ޢަލައިހި ވަސައްލަމް މުޢާޛު ބިން ޖަބަލަށް ވިދާޅުވަނީ، ما فعل خصمي وخصمك؟ ތިމަންކަލޭގެފާނުގެ ޚަޞްމު، އަދި ކަލޭގެފާނުގެ ޚަޞްމު ކަންތައް ކުރީ ކިހިނަކުންތޯއޭ؟ މާނައަކީ ޚަޞްމަކީ، އަރާރުމެއްގަ ތިމާޔާ އަރާރުންވާ އިދިކޮޅު ހަދާ މީހާ. ދެން ރަސޫލުﷲގެފާނު ޞައްލަﷲ ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ސަމާސާފުޅު ކުރެއްވުމުގެ ގޮތުން މިހެން މި ވިދާޅުވަނީ، އެ މުޢާޛު ބިން ޖަބަލްގެ ޚަޞްމެއް ގޮތުގަ، މުޢާޛު ބިން ޖަބަލާ މަތީ ކޮންމެސް ވަރެއްގެ އަރާރުމެއް ހިނގާފަ އެ ޒުވާނާޔާ. އެހެންވީމަ ރަސޫލުﷲގެފާނު ސަމާސާ ކުރެއްވުމުގެ ގޮތުން މި ޙަދީޘް ކުރައްވަނީ، ތިމަންކަލޭގެފާނުގެ ޚަޞްމު، އަދި ކަލޭގެފާނުގެ ޚަޞްމަށް ވީ ކިހިނެއް ހެއްޔޭ؟ އޭނަ ކަންތައް ކުރީ ކިހިނަކުން ހެއްޔޭ؟ މުޢާޛު ދަންނަވަނީ، قال يا رسول الله صدق الله وكذبت، استشهد. މުޢާޛު ދަންނަވަނީ، އޭ ﷲގެ ރަސޫލާއޭ، އޭނާ ކީރިތި ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާޔަށް ތެދު ހަދާފިއޭ، އަދި އަޅުގަނޑު ހެދީ ދޮގޭ، އޭނާ ޝަހީދުވެއްޖެ. މި ޙަދީޘްފުޅުގަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ބޭނުންވާ ޕޮއިންޓަކީ، މި ޒުވާނާ މި ނަމާދު ކުރާއިރުގަ މި ކިޔަނީ ސޫރަތުލް ފާތިޙާ އެކަނި. އޭނަ ދަންނަވަނީ ސޫރަތުލް ފާތިޙާ ކިޔަވާފަ ދެން އޭނަ ސުވަރުގެ އެދިފަ ނަރަކައިން ދިންނެވުން އެދެނީ. އެހެންވީމަ ރަސޫލުﷲގެފާނު ޞައްލަﷲ ޢަލައިހި ވަސައްލަމް އެއްގޮތަކަށްވެސް އޭނައަކަށް އިންކާރެއް ނުކުރައްވާ. އެއްގޮތަކަށްވެސް އޭނައަކަށް އިރްޝާދެއް ނުދެއްވާ، ސޫރަތުލް ފާތިޙާގެ ވުރެ އިތުރަށް އަދި ސޫރަތެއް ކިޔަން ޖެހޭނެ ކަމަކަށް. އެހެންވީމަ މި ޙަދީޘުން ހަމަ ވަރަށް ޞަރީޙަކޮށް ދަލީލު ލިބިގެން އެބަދޭ، ނަމާދުގަ ސޫރަތުލް ފާތިޙާ އެކަނި ކިޔަވައިގެން ވެސް ވާޖިބް އަދާވާނެކަން. އެހެންނަމަވެސް އެއީ އެންމެ މޮޅު އިތުރުވެގެންވާ، އެންމެ ހެޔޮވެގެންވާ ގޮތެއް ނޫން. އެ ސަބަބަކީ ނަމާދުގަ، އެ ނަމާދުގެ ކިޔެވުން ދިގުވީ ވަރަކަށް، ގިނަވީ ވަރަކަށް ނަމާދު އިތުރުވެގެންދާނެ. އެހެންވީމަ ރަސޫލުﷲގެފާނުގެ ޙަދީޘްފުޅުގަ ވަނީ، أفضل الصلاة طول القيام. އެންމެ ހެޔޮ ނަމާދަކީ އެ ނަމާދުގަ ޤިޔާމް، އެ ޤިޔާމުގަ ހުރުން ދިގުވެގެންދާ ނަމާދޭ. އެ ސޫރަތުލް ފާތިޙާޔާ، ސޫރަތުލް ފާތިޙާގެ ފަހުގަ ސޫރަ ކިޔަވަން އޮންނަ ވަގުތު. އެހެންމަ ނަމާދުގަ ޤިޔާމް ދިގުވާ ނަމާދުތައް، ދިގުކުރާ ނަމާދުތައް އެއީ އެންމެ ހެޔޮވެގެންވާ ނަމާދު، އެންމެ މޮޅު އިތުރުވެގެންވާ ނަމާދު. އެހެންނަމަވެސް ޕޮއިންޓަކީ، އެއީ މިދެންނެވި ސޫރަތުލް ފާތިޙާ ފަހުގަ އެހެން ސޫރަތެއް ކިޔެވުން އެއީ ވާޖިބެއް ނޫނޭ. ސޫރަތުލް ފާތިޙާ ފަހުގަ އެހެން ސޫރަތެއް ނުކިޔެވިކަމުގަ ވެސް ނަމާދު ޞައްޙައޭ. އެހެންނަމަވެސް ނަމާދު ލިބިގެންދާނެ އެތައް ބައިވަރު މޮޅު އިތުރު ކަންތައްތަކެއް އޭގެ ސަބަބުން ފާއިތުވެގެން ހިނގައްޖެ. މޮޅު އިތުރު ކަންތަކެއް މިދެންނެވީ، މޮޅުކަމެއް ސަވާބުތަކެއް ދަރުމަތަކެއް ފާއިތުވެގެން ހިނގައްޖެ. ސަބަބަކީ އަޅުގަނޑުމެންގެ ތެރެއިން އެއް ޖަމާޢަތެއްގަ ނަމާދު ކުރާ މީހުންގެ ވެސް ނަމާދުން ލިބޭނެ ދަރުމަ ތަފާތުވެގެން ހިނގާދާނެ. ސަބަބަކީ ނަމާދުން ލިބޭނެ ދަރުމަ ތަފާތުވާނެ، ތަފާތުވާ ގޮތްތަކެއް އޮންނާނެ. އެންމެ ފުރަތަމަ ނަމާދުން ލިބޭ ދަރުމަ އިތުރުވެގެން ދާނެ، އަދި ފުރިހަމަވެގެން ދާނެ. އެ ނަމާދު ކީރިތި މާތް ރަސޫލުﷲ ޞައްލަﷲ ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ކުރެއްވި ގޮތާ ވީހާވެސް ގާތްކޮށް ކުރުމުން ނަމާދު ފުރިހަމަވެގެން ދާނެ، އެ ނަމާދުން ލިބޭ ދަރުމަ ބޮޑުވެގެން ދާނެ. އެހެންވީމަ އަބަދުވެސް ރަސޫލުﷲ އެކަލޭގެފާނު ޞައްލަﷲ ޢަލައިހި ވަސައްލަމްގެ ސުންނަތުގަ އެކަލޭގެފާނު ކަންތައް ކުރައްވާފަވަނީ ކިހިނެއްތޯ އަޅުގަނޑުމެން ބަލަންވީ. އެކަލޭގެފާނު ކުރެއްވި ގޮތާ ގާތްވީ ވަރަކަށް ނަމާދު ފުރިހަމަވާނެ، ނަމާދުން ލިބޭ ދަރުމަ ބޮޑުވާނެ. އެއީ އެއްކަމެއް. އަނެއްކަމަކީ، ނަމާދު ކުރަމުން ދާއިރު އެ މީހާގެ ހިތުގަ އޮންނަ ޚުޝޫޢުވެރިކަން އިތުރުވީ ވަރަކަށް ނަމާދުން ލިބޭ ސަވާބު އިތުރުވެގެން ދާނެ، މަތިވެރިވެގެން ދާނެ. ކީރިތި ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާޔާ އޭނަޔާ ދެމެދުގަ އޮންނަ ކުއްތަންވުން ބޮޑުވެގެން ދާނެ. އެހެންވީމަ، ރަސޫލުﷲ އެކަލޭގެފާނު ޞައްލަﷲ ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ޙަދީޘްފުޅު ކުރައްވަނީ، إن العبد ليصلي الصلاة ما يكتب له منها إلا عشرها، تسعها، ثمنها، سبعها، سدسها، خمسها، ربعها، ثلثها، نصفها. ރަސޫލުﷲ އެކަލޭގެފާނު ޙަދީޘްފުޅު ކުރައްވަނީ، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާގެ އަޅަކު ނަމާދު ކުރާ އިރުގަ އޭނަގެ އެކުރާ ނަމާދުން އޭނައަށްޓަކާ ބައެއްފަހަރަށް ނުލިޔުއްވޭ އޭނަ އެކުރާ ނަމާދުގެ ދިހަ ބައިކުޅަ އެއްބައި މެނުވީ. ބައެއްފަހަރަށް ނުލިޔުއްވޭ އޭނަ އެކުރާ ނަމާދުގެ ނުވަ ބައިކުޅަ އެއްބައި މެނުވީ. ބައެއްފަހަރަށް އޭނައަށްޓަކާ ނުލިޔުއްވޭ އޭނަ ކުރާ ނަމާދުގެ އަށް ބައިކުޅަ އެއްބައި މެނުވީ. ބައެއްފަހަރަށް އޭނައަށްޓަކާ ނުލިޔުއްވޭ އޭނަ ކުރާ ނަމާދުގެ ހަތް ބައިކުޅަ އެއްބައި މެނުވީ. ބައެއްފަހަރަށް އޭނައަށްޓަކާ ނުލިޔުއްވޭ އޭނަ ކުރާ ނަމާދުގެ ހަ ބައިކުޅަ އެއްބައި މެނުވީ. ބައެއްފަހަރަށް އޭނައަށްޓަކާ ނުލިޔުއްވޭ އޭނަ ކުރާ ނަމާދުގެ ފަސް ބައިކުޅަ އެއްބައި މެނުވީ. ބައެއްފަހަރަށް ނުލިޔުއްވޭ އޭނަ ކުރާ ނަމާދުގެ ހަތަރު ބައިކުޅަ އެއްބައި މެނުވީ. އަދި ބައެއްފަހަރަށް ނުލިޔުއްވޭ އޭނަ ކުރާ ނަމާދުގެ ތިން ބައިކުޅަ އެއްބައި މެނުވީ. އަދި ބައެއްފަހަރަށް ނުލިޔުއްވޭ އޭނަ ކުރާ ނަމާދުގެ ދެ ބައިކުޅަ އެއްބައި މެނުވީ. އެހެންމަ، އަޅުގަނޑުމެންގެ ތެރެއިން މީހަކު ހަމަ ޖެހިގެން ފިތިގެން ހުރެ ނަމާދު ކުރާއިރުގަވެސް، އެހެން މީހަކާ އެކީ ނަމާދު ކުރާއިރުގަވެސް، ޖެހިގެން ހުންނަ މީހާގެ ނަމާދު ވެދާނެ އަޅުގަނޑުމެންގެ ނަމާދަށްވުރެ މާ މަތިވެރި ނަމާދަކަށް. އެކަމަކު އަޅުގަނޑުމެން އެ ނަމާދުގަ ހޭދަކުރީ ވެދާނެ ހަމަ އެއްމިންވަރެއްގެ ވަގުތުކޮޅެއް. އެއް ތަނެއްގަ އެއްމިންވަރެއްގެ ވަގުތުކޮޅެއް ހޭދަކޮށްގެން އެއް އިމާމަކަށް އިޤްތިދާވެގެން ނަމާދު ކުރާއިރުވެސް، ދެ މީހެއްގެ ނަމާދު ތަފާތުވެގެން ހިނގާދާނެ. ކީއްވެގެންތޯ؟ އެއްކަލަ ޚުޝޫޢުވެރިކަން ތަފާތުވީމަ. ހަމަ އެކެއްގެ ޚުޝޫޢުވެރިކަން މަތިވެރިވީމަ އޭނަ އެ ނަމާދު ފުރިހަމަކޮށް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ލިބިދެއްވަފާނެ. އެއްކަލަ ޚުޝޫޢުވެރިކަން ދަށްވީމަ ނަމާދުގެ ދެ ބައިކުޅަ އެއްބައި ލިބިގެން ހިނގާދާނެ. އެއްވުރެސް ދަށްވީމަ ތިން ބައިކުޅަ އެއްބަޔަށް ތިރިވެގެން ހިނގާދާނެ. އެއްވުރެސް ދަށްވީމަ ހަތަރު ބައިކުޅަ އެއްބައި ފިޔަވާ އޭނައަށް އެހެން އެއްވެސް އެއްޗެއް ނުލިބިދާނެ. އަދި އެއްވުރެސް ދަށްވީމަ ފަސް ބައިކުޅަ އެއްބައި ވަރަށް އޭނަގެ ދަރުމަ ތިރިވެގެން ހިނގާދާނެ. އަދި އެއްވުރެވެސް އޭނަގެ ޚުޝޫޢުވެރިކަން ދަށްވެގެން ހިނގައްޖިޔާ އޭނައަށްޓަކާ ހަމައެކަނި ނަމާދުގެ ހަ ބައިކުޅަ އެއްބައި ލިބޭނީ. އެހާ މިންވަރަށްވެސް، އެ މިންވަރުވެސް ޙައްޤުވާ ދަރަޖައަށް ޚުޝޫޢުވެރިކަން ނެތިއްޖިޔާ އޭނައަށް ހަތް ބައިކުޅަ އެއްބައި. އެ ދަރަޖައަށްވެސް އޭނަ ޚުޝޫޢުވެރިކަން ނެތިއްޖިޔާ އަށް ބައިކުޅަ އެއްބައި. ދެން އެއްވުރެސް ޚުޝޫޢުވެރިކަން ތިރިވެގެން ހިނގައްޖިޔާ ނުވަ ބައިކުޅަ އެއްބައި. ދެން އަދި އެއްވުރެސް އަދި ބޮޑަށް ޚުޝޫޢުވެރިކަން ނެތިގެން ހިނގައްޖިޔާ އޭނައަށްޓަކާ ހަމައެކަނި ނަމާދުގެ ދިހަ ބައިކުޅަ އެއްބައި ލިބިގެން މިދަނީ. އެހެންވީމަ މި އިނގޭ އެއްޗަކީ ނަމާދު ފުރިހަމަ ކުރުމަށްޓަކާ ނުވަތަ ނަމާދުން ލިބޭ ދަރުމަ މަތިވެރި ކުރުމަށްޓަކާ، ބޮޑު ކުރުމަށްޓަކާ، އަޅުގަނޑުމެން ނަމާދުގަ ޚުޝޫޢުވެރިވުން. ނަމާދު ކުރާއިރުގަ އެހެން ހުރިހާ ޚިޔާލުތަކެއް ފުހެލުން. ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާގެ މަތިން ހަނދުމަކޮށް، އެކަލާނގެ ރަޙްމަތަށް އެދުންވެރިވުން، އެކަލާނގެ ޢަޛާބަށް ބިރުވެތިވުން. އެކަންތައް ހިތަށް ގެނެސް ދެން އަޅުގަނޑުމެން ދުނިޔެ މަތިން ހަނދާން ނައްތާލުން އެއީ މުހިއްމު ކަމެއް. ދެން ހަމަ އެއާ އެކީގަ ނަމާދުގަ މި އޮންނަ އިޚްލާޞްތެރިކަމާ ޚުޝޫޢުވެރިކަމާ އެކީގަ ރަސޫލުﷲ އެކަލޭގެފާނު ޞައްލަﷲ ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ދެއްކެވި ނަމޫނާޔާ އެއްގޮތަށް ނަމާދު ކުރުން އެއީ އަޅުގަނޑުމެން ކުރަން ޖެހޭނެ ކަމެއް. އޭރުން އަޅުގަނޑުމެންގެ ނަމާދު ފުރިހަމަވެގެން ދާނީ، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ރުހިވޮޑިގަންނަވާ އެއްގޮތަށް އެ ނަމާދު ކުރެވިގެން ދާނީ. އެއީ ރަސޫލުﷲ އެކަލޭގެފާނުގެ ޙަދީޘްގަ މިވަނީ، "صلوا كما رأيتموني أصلي." ދެން އަޅުގަނޑުމެން ވާހަކަދައްކަން މިދަނީ، ނަމާދުގަ ކިޔުމާ ބެހޭގޮތުން ކަމުގަ ވާނަމަ، ވަރަށް ގިނަ ކަންތައް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފެނިގެން ދާނީ ޙަޤީޤަތުގަ ނިކަން ތަނަވަސްކޮށް ފުޅާކޮށް އޮއްވާ. މިދެންނެވީ ނަމާދުގަ ކިޔަވާ ކިޔެވުން، ކިޔަވާނީ ބާރަށްތޯ ނުވަތަ މަޑުންތޯ؟ އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެބަ އިނގޭ ރޭގަނޑުގެ ނަމާދުގަ އަޅުގަނޑުމެން މި ކިޔަވަނީ ބާރަށް، ދުވާލުގެ ނަމާދުގަ މި ކިޔަވަނީ މަޑުން. ދެން ސުންނަތް ނަމާދުގަ، ރޭގަނޑުގެ ނަމާދުގަ މަޑުން ވެސް ކިޔެވިދާނެ، ބާރަށް ވެސް ކިޔެވިދާނެ. އެކަމަކީ، އެކަމުގަ ތަނަވަސްކަން އޮތް ކަމެއް. ރަސޫލުﷲ އެކަލޭގެފާނުގެ އަރިހުން ސާބިތުވާ ގޮތުގަ ބައެއްފަހަރަށް އެކަލޭގެފާނު ބާރަށް ކިޔަވާ ވިދާޅުވެފަ އެބަވޭ. އެކަލޭގެފާނުގެ ކިބައިން ރިވާވެގެންވާ ގޮތުގަ، كان ربما رفع صوته أكثر من ذلك. އެކަލޭގެފާނުގެ ކިބައިން ރިވާވެގެންވާ ގޮތުގަ، كان تارة يسر وتارة يجهر. އެއްބައިފަހަރަށް އެކަލޭގެފާނު މަޑުން ކިޔަވާ ވިދާޅުވޭ، އަނެއްބައިފަހަރަށް އަޑުހަރުކޮށް ކިޔަވާ ވިދާޅުވޭ. ދެން އެކަލޭގެފާނު އަޑުހަރުކޮށް ކިޔަވާ ވިދާޅުވެއްޖިއްޔާ، ބައެއްފަހަރަށް އެކަލޭގެފާނުގެ ކޮޓަރިކޮޅުގަ ތިބޭ މީހުންނަށް، މާނައަކީ އެކަލޭގެފާނުގެ ހުންނަނީ ކޮޓަރިކޮޅުތަކެއް، ބޮޑު ގޭން ނުހުރޭ އެކަލޭގެފާނުގެ. ކޮންމެ އަނބިކަނބަލަކަށް ހުންނަނީ ކޮޓަރިކޮޅެއް. ކޮންމެ ކޮޓަރިކޮޅެއް މިހުންނަނީ ވަކިވަކިން. އެހެންވީމަ އެ ކޮޓަރިކޮޅުގަ މީހަކު ހުރިކަމުގަ ވާނަމަ، އެމީހަކަށް އިވޭ ދަރަޖައަށް ބައެއްފަހަރަށް އަޑުހަރުކޮށް ކިޔަވާ ވިދާޅުވޭ. އަނެއްބައިފަހަރަށް އެކަލޭގެފާނުގެ ކޮޓަރިކޮޅުން ބޭރުގަ ތިބޭ މީހުންނަށް ވެސް އަޑުއިވޭވަރަށް އެކަލޭގެފާނު ކިޔަވާ ވިދާޅުވޭ. ދެން އެކަލޭގެފާނު ކީރިތި ރަސޫލުﷲ ޞައްލަﷲު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަ އެއްރެއެއްގަ އަބޫބަކުރުގެފާނާ ޢުމަރުގެފާނުގެ އަރިހަށް ވަޑާގެންނެވި. خرج ليلة فإذا هو بأبي بكر رضي الله عنه يصلي يخفض من صوته. ރަސޫލުﷲ ފާނު، އެކަލޭގެފާނު ވަޑާގެންނެވިއިރުގަ، އަބޫބަކުރުގެފާނު ގާތުން ވަޑާގެންނެވިއިރުގަ، އެކަލޭގެފާނު ނިކަން މަޑުމަޑުން މި ކިޔަވާ ވިދާޅުވަނީ. ومر بعمر، ދެން ޢުމަރުގެފާނުގެ އަރިހުން ވަޑާގެންނެވި. ޢުމަރުގެފާނު ގާތުން ލާފަ، އެކަލޭގެފާނު ވަޑާގެންނެވި. ވަޑާގެންނެވިއިރުގަ، وهو يصلي رافعا صوته. ޢުމަރުގެފާނު މި ކިޔަވާ ވިދާޅުވަނީ ވަރަށް އަޑުހަރުކޮށް. فلما اجتمعا عند النبي صلى الله عليه وسلم قال يا أبا بكر مررت بك وأنت تصلي تخفض من صوتك. قال قد أسمعت من ناجيت يا رسول الله. ދެން އަބޫބަކުރުގެފާނަށް މި ވިދާޅުވާ ޙަދީޘް ކުރައްވަނީ، ތިމަން ކަލޭގެފާނު، ކަލޭގެފާނުގެ އަރިހުން ވަޑާގެންނެވިއިރުގަ، ކަލޭގެފާނު ނިކަން މަޑުންނޭ ކިޔަވާ ވިދާޅުވަނީ. އަބޫބަކުރުގެފާނު ދަންނަވަނީ، އެފަރާތަކަށް ތިމަން ކަލޭގެފާނު މި މުނާޖާ ކުރައްވާ ފަރާތަށް އިވޭ ވަރަށް ތިމަން ކަލޭގެފާނު ކިޔަވާ ވިދާޅުވީމޭ. އަދި އެފަރާތަކަށް މި މުނާޖާ ކުރައްވާ ފަރާތަކީ ކީރިތި ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ. ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އެ ވަޑާގެން ނުވާނެ ކިތަންމެ މަޑުން ކިޔަވާ ވިދާޅުވި ކަމުގަ ވިޔަސް. އެހެން ދެން ޢުމަރުގެފާނަށް މި ވިދާޅުވަނީ، مررت بك وأنت تصلي رافعا صوتك فقال يا رسول الله أوقظ الوسنان وأطرد الشيطان. فقال، އަދި ޢުމަރުގެފާނަށް މި ވިދާޅުވަނީ، ތިމަން ކަލޭގެފާނު، ކަލޭގެފާނުގެ އަރިހުން ވަޑާގެންނެވިއިރުގަ، ކަލޭގެފާނު އަޑުހަރުކޮށް ނަމާދު ކުރައްވާ އެއްސެވީމޭ. ޢުމަރުގެފާނު ވިދާޅުވަނީ، އޭ ﷲގެ ރަސޫލާއޭ، ތިމަން ކަލޭގެފާނު ޣާފިލްކަމުގަ ނިދާފަ ތިބި މީހުން ހޭލުވުމަށްޓަކައި، އަދި ޝައިޠާނާ ފައްސާލުމަށްޓަކައި. فقال النبي صلى الله عليه وسلم يا أبا بكر ارفع من صوتك شيئا وقال لعمر اخفض من صوتك شيئا. ދެން އަބޫބަކުރުގެފާނަށް ވިދާޅުވަނީ، ކަލޭގެފާނުގެ އަޑު ތަންކޮޅެއް އުފުއްލަވާށޭ، ތަންކޮޅެއް އަޑު ހަރުކުރައްވާށޭ. ޢުމަރުގެފާނަށް ވިދާޅުވަނީ، ކަލޭގެފާނު އަޑު ތަންކޮޅެއް ތިރިކުރައްވާށޭ، ތަންކޮޅެއް އަޑު މަޑުކުރައްވާށޭ. އެހެން މި އިނގޭ އެއްޗަކީ، ސުންނަތް ނަމާދުތައް، ރޭގަނޑު ކުރާ ނަމާދުގަ އަޑު ހަރުކޮށްވެސް ކީދާނެ، އަޑު މަޑުކޮށްވެސް ކީދާނެ، ދެގޮތްވެސް ރަނގަޅު. އަދި އޭގެ ތެރެއިން އެންމެ ހެޔޮވެގެން ވަނީ އާއްމު ގޮތެއްގަ އެހެން މީހުންނަށް އުނދަގޫ ނުވާވަރަށް އަޑުހަރުކޮށް ކިޔެވުން އެހެން އޮތްކަމެއް. އެހެންވީމަ، ޢާއިޝަތުގެފާނުގެ އަރިހަށް އަޞްޙާބު ބޭކަލުންގެ ތެރެއިން ނުވަތަ ތާބިޢީ ބޭކަލުން ތެރެއިން ބައެއް ބޭފުޅުން ވަޑާގެން ސުވާލު ކުރައްވާނީ، ރަސޫލުﷲ ގެފާނު ޞައްލަﷲު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަ ރޭގަނޑުގަ އަޅުކަން ކުރައްވާއިރު ކަންތައް ކުރައްވަނީ ކިހިނަކުންތޯ؟ ޢާއިޝަތުގެފާނުގެ އަރިހަށް ވަޑާގަންނަވާނީ ޢުޞައިފް އިބްނި ޙާރިޘް އޭ ކިޔުނު ބޭފުޅެއް. ބައެއް ޢިލްމުވެރިން ދެކެވަޑާގަންނަވާ ގޮތުގައި ތާބިޢީ ބޭކަލެއް، ބައެއް ޢިލްމުވެރިން ދެކެވަޑާގަންނަވާ ގޮތުގައި އަޞްޙާބު ބޭކަލެއް. ކޮންމެއަކަސް އެ އަޞްޙާބު ބޭކަލެއް ކަމުގަ ވިޔަސް، ތާބިޢީ ބޭކަލެއް ކަމުގަ ވިޔަސް، އެ ބޭފުޅަކު މި ވަޑާގަންނަވަނީ ޢާއިޝަތުގެފާނު އަރިހަށް. ވަޑާގެން ދަންނަވާނީ، ވިދާޅުވަނީ، قلت لعائشة رضي الله عنها، أرأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يوتر أول الليل أم آخره؟ ޢާއިޝަތުގެފާނުގެ އަރިހަށް ވަޑާގެން ޢުޞައިފް އިބްނު ޙާރިޘް މި ސުވާލު ދަންނަވަނީ، ނިކަން ވިދާޅުވެ ބައްލަވާށޭ، ރަސޫލުﷲ ގެފާނު ޞައްލަﷲު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަ ވިތުރު ކުރައްވަނީ ރޭގަނޑުގެ ކުރީކޮޅުގަ ހެއްޔޭ، ނުވަތަ ރޭގަނޑުގެ ފަހުކޮޅުގަ ހެއްޔޭ؟ قالت، ربما أوتر في أول الليل وربما أوتر في آخره. ޢާއިޝަތުގެފާނު ވިދާޅުވަނީ، ބައެއް ފަހަރަށް އެކަލޭގެފާނު ރޭގަނޑުގެ ކުރީކޮޅުގަ ވިތުރު ކުރައްވޭ، ބައެއް ފަހަރަށް ރޭގަނޑުގެ ފަހުކޮޅުގަ ވިތުރު ކުރައްވޭ. قلت، الله أكبر، الحمد لله الذي جعل في الأمر سعة. ޢުޞައިފް އިބްނު ޙާރިޘް ރަޟިޔަﷲު ޢަންހު ވިދާޅުވަނީ، ﷲ އަކްބަރޭ، މިކަމުގަ ތަނަވަސްކަން ލެއްވި ކީރިތި މާތް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާއަށް ޙަމްދު ހުއްޓޭ. ދެން އަނެއްކާވެސް މި ދަންނަވަނީ، قلت، أرأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يجهر بالقرآن ويخفت به. ދެން ޢުޞައިފް މި ދަންނަވަނީ، ޢުޞައިފް އިބްނު ޙާރިޘް ދަންނަވަނީ، ނިކަން ވިދާޅުވެ ބައްލަވާށޭ، ރަސޫލުﷲ ގެފާނު ޞައްލަﷲު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަ ކިޔަވާ ވިދާޅުވާއިރު، ޤުރުއާން ކިޔަވާ ވިދާޅުވާއިރު، އެކަލޭގެފާނުގެ އަޑު ހަރުކޮށް ހޭ ކިޔަވާ ވިދާޅުވަނީ، ނުވަތަ އަޑު މަޑުން ހޭ ކިޔަވާ ވިދާޅުވަނީ؟ قالت، ޢާއިޝަތުގެފާނު ވިދާޅުވަނީ، قالت، ربما جهر به وربما خفت. ވިދާޅުވަނީ، ބައެއް ފަހަރަށް އެކަލޭގެފާނު އަޑު ހަރުކޮށް ކިޔަވާ ވިދާޅުވޭ، ބައެއް ފަހަރަށް އަޑު މަޑުން ކިޔަވާ ވިދާޅުވޭ. قلت، الله أكبر، الحمد لله الذي جعل في الأمر سعة. ޢުޞައިފް އިބްނު ޙާރިޘް ވިދާޅުވަނީ، ﷲ އަކްބަރު، މިކަމުގަ ތަނަވަސްކަން ލެއްވި ކީރިތި ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާއަށް ޙަމްދު ހުއްޓޭ. އެހެންވީމަ މި އިނގޭ އެއްޗަކީ މިކަމަކީ ތަނަވަސް ކަމެއްކަން، ވަކިގޮތަކަށް ނިމިފަ ހަމައެކަނި އެންމެ ގޮތެއް ކަނޑައެޅިފަވާ ކަމެއް ނޫންކަން. ދެން އެހެންނަމަވެސް، ކަންދެއްކުމުގެ ޚިޔާލު އާސް، ކަންދެއްކުމުގެ ބިރު ތިމާޔަށް ވެރިވެއްޖެ ކަމުގަ ވާނަމަ، ނުވަތަ އެކަމުގެ އިޙްތިމާލް، އެއީ ކަންދެއްކުމުގެ ޚިޔާލު ތިމާޔަށް ވެރިވެދާނެ ކަމުގެ ބިރު އެކަމުގަ ވާނަމަ، އެންމެ ރަނގަޅު ގޮތަކީ އަޑު މަޑުން ކިޔެވުން. އެހެންވެގެން، ރަސޫލުﷲ ގެފާނު ޞައްލަﷲު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަގެ ޙަދީޘްފުޅުގަ މިވަނީ ޢުޤްބަތު އިބްނު ޢާމިރު ރިވާ ކުރައްވާ ޙަދީޘްގަ، އެކަލޭގެފާނު ޙަދީޘް ކުރައްވަނީ، الجاهر بالقرآن كالجاهر بالصدقة والمسر بالقرآن كالمسر بالصدقة. ޤުރުއާން ބާރަށް ކިޔަވާ މީހާގެ މިސާލަކީ، ފާޅުގަ ޞަދަޤާ ދޭ މީހާގެ މިސާލެއް. ޤުރުއާން މަޑުން ސިއްރުން ކިޔަވާ މީހާގެ މިސާލަކީ، ސިއްރުން ޞަދަޤާ ދޭ މީހާގެ މިސާލެއް. މިތާނގަ އަޅުގަނޑުމެން ވިސްނާލަން ޖެހޭނެ، ޞަދަޤާ ދިނުން ޙަޤީޤަތުގަ އެންމެ ރަނގަޅުވެގެން ވާނީ ސިއްރުން ދިނުން. އެ ސަބަބަކީ އެއީ ކަންދެއްކުމާ އެންމެ ދުރުހެލި ގޮތަކީ އެއީ. އެހެންވީމަ ސިއްރުން ޞަދަޤާ ދިނުން އެންމެ ރަނގަޅުވެގެން ވާ ގޮތަކީ، އެހެންމަ ސިއްރުން ޤުރުއާން ކިޔެވުން އެންމެ ކަންދެއްކުމާ އެންމެ ދުރުހެލި ގޮތަކީ. އެހެންނަމަވެސް، ޞަދަޤާތްވެސް ފާޅުގަ ދިނުން ހެޔޮވެގެންވާ ތަން އައްސާނެ. ސިއްރުން ދިނުމަށްވުރެން ފާޅުގަ ދިނުން މާ ރަނގަޅު ވަގުތު ފުރުޞަތުތައް އަންނާނެ. މިސާލަކަށް، ތިމާޔާ އެއްވަރަށް ތަނަވަސް މީހުންތަކެއް ތިބިފަ، އެމީހުންނަކީ ޞަދަޤާތް ދިނުމާ ބެހޭ ގޮތުން ޣާފިލުވެ، ކޮންމެސް މިންވަރެއްގެ ދަހިވެތިކަމެއް އެމީހުންގެ މައްޗަށް ވެރިވެފާ ބައެއްކަމުގަ ވާނަމަ، އެކަމަކު، އެމީހުންނާ އެއްފަދަ އެހެން މީހަކު ޞަދަޤާތް ދޭތަން ފެނުނީމާ، އެމީހުންގެ ހިތަށްވެސް މި ހެޔޮކަން ކުރުމުގެ ޝުޢޫރު ވެރިވެ، ހެޔޮކަމުގެ މަގަށް އެމީހުންވެސް އަންނާނެ ކަމުގެ އުއްމީދު އެކަމުގަ ވާނަމަ، ފާޅުގަ ޞަދަޤާތް ދިނުން މާ އެދެވިގެންވޭ، މާ އައުލާވެގެންވޭ. ސަބަބަކީ އޭރުން އެހެން މީހުންނަށްވެސް ނުސީދާ ގޮތެއްގަ މި ގޮވާލެވެނީ، ކަލޭމެންވެސް މި ހެޔޮކަން ކުރަން އަންނާށޭ. އެހެންވީމަ އެ ޙާލަތުގަ ފާޅުގަ ޞަދަޤާތް ދިނުން މާ އެދެވިގެންވޭ، މާ އައުލާވެގެންވޭ. ހަމައެގޮތަށް ޤުރުއާން ކިޔެވުންވެސް ހަމައެގޮތަށް މީހަކު ޤުރުއާން ކިޔަވާ އަޑު އިވުނީމާ، އެހެން މީހުންވެސް އެކަމަށް ޝައުޤުވެރިވާނެ ކަމުގެ އުއްމީދު އެކަމުގަ ވާނަމަ، އެކަމުގެ އެދުންވެރިކަން އެކަމުގަ ވާނަމަ، އަދި ޤުރުއާން ކިޔެވުމުގެ ރޫޙު މީހުންގެ މެދުގަ ފެތުރުމަށްޓަކާ، އެކަމަކީ ވެދާނެ ކަމެއް ކަމަށް އޭނަ ހީވާ ކަމުގަ ވާނަމަ، ފާޅުގަ ޤުރުއާން ކިޔެވުން މާ އެދެވިގެންވޭ. އެހެންމަ ބައެއް ޙާލަތްތައް އަންނާނެ، ޞަދަޤާތް ފާޅުގަ ދިނުން މާ އެކަށޭނަ ވަގުތުތައް، ހަމައެގޮތަށް ވަގުތުތައް އަންނާނެ، ފުރުޞަތުތައް އަންނާނެ، ފާޅުގަ ބާރަށް ޤުރުއާން ކިޔެވުން މާ އެދެވިގެންވާ ވަގުތުތައް، ހަމައެގޮތަށް ޞަދަޤާތް ސިއްރުން ދިނުން އެއީ އަބަދުވެސް ޢާއްމު ގޮތެއްގަ އެންމެ އެދެވިގެންވާ ގޮތަކީ، ހަމައެގޮތަށް ޤުރުއާން ވެސް ސިއްރުން ކިޔެވުން އެއީ އެންމެ އެދެވިގެންވާ ގޮތަކީ. އަދި ޚާއްޞަ ގޮތެއްގަ އެއްވެސް މީހަކަށް ޤުރުއާން ކިޔެވުމުން ވެސް އުނދަގޫކުރުން އެއީ އޮތް ކަމެއް ނޫން. ޤުރުއާން ކިޔާގެން ވެސް އެހެން މީހަކަށް އުނދަގޫކޮށްގެން ނުވާނެ. އެމަ ދެން ވިސްނާވަޑާގެންނަވާ، ޤުރުއާން ކިޔާގެން އުނދަގޫކުރުން އެއީ އަޅުގަނޑުމެންނަށްޓަކާ މަނާކަމެއް ކަމުގަ ވާނަމަ، އަޅުގަނޑުމެން އެނޫން އަޑުތައް ބާރަށް ނެރެ އެހެން މީހުން އުނދަގޫކުރުން އެއީ އަދި މާ ހަޑިހުތުރު ކަމަކަށް ވާނެ. ޚާއްޞަކޮށް ލަވަޔާ މިއުޒިކުން އަޅުގަނޑުމެން އެހެން މީހުން އުނދަގޫކުރުން އެއީ މާ ބޮޑު ފާފައަކަށް ވާނެ. އެހެންމާ ރަސޫލުﷲ ގެފާނު ޞައްލަﷲު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް އޮތީ ޤުރުއާން ކިޔެވުމުން ވެސް އެހެން މީހުން އުނދަގޫކުރުން މަނާ ކުރައްވާފަ. އަބޫ ސަޢީދު ރަޟިޔަﷲު ޢަންހު ރިވާކުރައްވާ ޙަދީޘްގަ އެކަލޭގެފާނު ވިދާޅުވަނީ، اعتكف رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسجد فسمعهم يجهرون بالقراءة فكشف الستر وقال، ألا إن كلكم مناج ربه فلا يؤذين بعضكم بعضا ولا يرفع بعضكم على بعض في القراءة أو قال في الصلاة. އަބޫ ސަޢީދު ވިދާޅުވަނީ، ކީރިތި މާތް ރަސޫލުﷲ ޞައްލަﷲު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް މިސްކިތުގަ އިޢުތިކާފް ކުރެއްވި ދުވަސްވަރެއްގަ އެކަލޭގެފާނަށް އަޞްޙާބު ބޭބޭކަލުން ޤުރުއާން ކިޔަވާ ވިދާޅުވާ، އަޑުހަރުކޮށް ކިޔަވާ ވިދާޅުވާތީ އެކަލޭގެފާނަށް އިވަޑާގަތޭ. އިވަޑާގަތުމުން އެކަލޭގެފާނު އިޢުތިކާފުގަ އިންނެވި ފަރްދާ ކަޝްފު ކުރައްވާފަ، އެބޭފުޅުންނާ މުޚާޠަބު ކުރައްވާ ވިދާޅުވަނީ، ތިޔަބޭކަލުންގެ ތެރެއިން ކޮންމެ ބޭކަލަކީ ވެސް، ތިޔަބޭކަލުންގެ ތެރެއިން ކޮންމެ މީހަކީ ވެސް ކީރިތި ﷲ އާ މުނާޖާތް ދަންނަވާ ބޭކަލަކީމުވެ. މާނައަކީ، ތިޔަބޭކަލުން ތި މުޚާޠަބު ކުރަނީ ކީރިތި ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާއާ. ޤުރުއާން ކިޔެވިކަމުގަ ވިޔަސް، ދުޢާ ކުރިކަމުގަ ވިޔަސް، އެ މުޚާޠަބު ކުރަނީ ކީރިތި ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާއާ. ވީމާ، فلا يؤذين بعضكم بعضا. ވީމާ، ތިޔަބޭކަލުންގެ ތެރެއިން އެކަކު ވެސް އެއްބަޔަކު އަނެއްބަޔަކަށް، އެކަކު އަނެކަކަށް އުނދަގޫ ނުކުރާހުށިކަމެއް. އަދި، ولا يرفع بعضكم على بعض في القراءة أو في الصلاة. އަދި ތިޔަބޭކަލުންގެ ތެރެއިން އެއްބަޔަކު އަނެއްބަޔަކު، އެކަކު އަނެކަކަށް ޤުރުއާން ކިޔެވުމުގަ އަޑު ނޫފުލާހުށިކަމެއް. ނުވަތަ ނަމާދު ކުރުމުގަ، ނަމާދު ކުރުމުގެ ތެރޭގަ ޤުރުއާން ކިޔެވުމުގަ އެއްބޭކަލަކު އަނެއްބޭކަލަކަށް، ނުވަތަ އެއްބަޔަކު އަނެއްބަޔަކަށް، އެކަކު އަނެކަކަށް އަޑު ނޫފުލާހުށިކަމެއް. މީން އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެނގެންދާ އެއްޗަކީ، ޤުރުއާން ކިޔެވުމުގަ ވެސް އަޑު އުފުލާ އެހެން މީހުން އުނދަގޫކުރުން އެއީ އެއްގޮތަކަށް ވެސް އެއްކަމެއް ނޫން. އެހެންވީމާ، ޤުރުއާން ކިޔެވުން ފިޔަވާ އެހެން ގޮތްގޮތަށް އަޅުގަނޑުމެން ލަވަ ޖަހާގެން، މިއުޒިކް ޖަހާގެން މީހުންނަށް އުނދަގޫކުރުން އެ އަދި މާ ހަޑިހުތުރު، މާ ގޯހަކަށް ވާނެ. ޤުރުއާން ކިޔެވުމުން އަޑު އުފުލާގެން، ޚާއްޞަ ގޮތެއްގަ މިސްކިތުގަ ޤުރުއާން ޖަހާފަ އަޑު އުފުލުން އެއީ އަޅުގަނޑުމެންގެ ތެރޭގަ އިރާދަކުރެއްވިޔާ އޮތްކަމެއް ނޫން. އެހެންނަމަވެސް، އެކަން އާސާނެކަމުގެ ބިރު އެބައޮތް. އާސާނެކަމުގެ ބިރު އެބައޮތޭ މިދެންނެވުނީ ކޮންމެ ރޯދަމަހެއްގަވެސް ތަކުރާރުވަމުން ދާކަމެއް. ކޮންމެ ރޯދަމަހެއްގަވެސް ތަކުރާރުވަމުން ދާކަމެއް. އާއްމުގޮތެއްގަ މި ވަޑާގަންނަވާ ވާޢިޒުން، ޤާރީން، އެބޭފުޅުން އެ ވަޑާގަންނަވަނީ އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެހީތެރިވެ ދެއްވަން. އެހެން ޔަޤީންކަމެއް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އެބޭފުޅުން ހެޔޮ ޖަޒާ ދެއްވާނެ. އެކަމަކު އެބޭފުޅުންގެ ތެރެއިން ހިނގަމުން ދާ ކަމެއް އަދި އަޅުގަނޑުމެންގެ ވެސް ކޮންމެސް ބާރުވެރި ނުފޫޒުވެރި ފަރާތްތަކެއްގެ ތާއީދު ލިބިގެން، ކޮންމެ ރަމަޟާން މަހެއްގަ ތިބޭފުޅުންނަށް ފާހަގަކުރެވޭނެ ހުކުރު ނަމާދުގެ، ހުކުރު ކުރުމާ ވިދިގެން އެ އޮންނަ ކުރީގެ ވަގުތުތަކުގަ ޤާރީ އެތާ އިންނަވާގެން ޤުރުއާން ކިޔަވާ ވިދާޅުވާނެ. އެ ޤުރުއާން ކިޔަވާ ވިދާޅުވާ ވަގުތުގަ އޭނަގެ ޤުރުއާން ކިޔަވާ އަޑު އަހާނެ ބަޔަކުވެސް ތިބިދާނެ. އެކަމަކު ވަރަށް ގިނަ މީހުން ތިބޭނީ އެހެން ކޮންމެސް ޛިކުރެއްގަ، ނަމާދު ކުރުމެއްގަ، ނުވަތަ އެމީހުން އަމިއްލަޔަށް ޤުރުއާން ކިޔެވުމުގަ. މާނައަކީ، އޭނަ ޤުރުއާން ކިޔެވުން ދޫކޮށްލާފަ އެހެން ކަންތައްތަކާ މަޝްޣޫލުވެގެން ތިބޭނީ. އެހެންމާ އެފަދައިން ޤުރުއާން ކިޔެވުން އެއީ އެއްގޮތަކަށް ވެސް އޮތްކަމެއް ނޫން، ރަނގަޅު ކަމެއް ނޫން. މިޞްރުގެ އޮންނަ އާދައިން، އެއީ ރަމަޟާން މަހު ނޫނަސް އޮންނަ އާދައިން. އެކަމަކު މިޞްރުގެ ޢިލްމުވެރިން ހަމަ ވަރަށް ބޮޑެތި ޢިލްމުވެރިން، އެންމެ މަތީ ދަރަޖާގެ ޢިލްމުވެރިން. އަޅުގަނޑު ހަނދާން އެބަހުރި ފަޟީލަތުއް ޝައިޚް މުޙައްމަދު މުތަވައްލީ ޝަޢުރާވީ، މުޙައްމަދު މުތަވައްލީ ޝަޢުރާވީ ރަޙިމަހުﷲ މިހާރު އަވަހާރަވެފަ ވަނީ. އޭނަ ވެސް ފަތުވާ ދެއްވާފަ އޮންނާނެ އެއީ ރަނގަޅު ކަމެއް ނޫން ކަމަށް. ޚާއްޞަ ގޮތެއްގަ ހުކުރު ނަމާދު، ހުކުރު ނަމާދުގަ އެކަން ކުރަނީ. ހުކުރު ނަމާދުގެ ކުރިޔާ ހަމަ ވިދިގެން ޤާރީއަކު މިސްކިތުގަ އިންނަވާގެން އޭނަ ޤުރުއާން ކިޔަވާ ވިދާޅުވާނެ. އެކަމަކު ޤުރުއާން ކިޔަވާ ވިދާޅުވަމުންދާ ވަގުތުގަ އެހެން މީހުން އަމިއްލައަށް ޤުރުއާން ކިޔަވާނެ، ނުވަތަ ޛިކުރު ކުރާނެ، ނުވަތަ ދުޢާ ކުރާނެ، ނުވަތަ ނަމާދު ކުރާނެ. އޭނަގެ ޤުރުއާނަށް، އޭނަގެ ޤިރާއަތަށް ކިޔެވުމަށް އަޑުއަހާ މީހަކު ވަރަށް މަދުވާނެ. އެހެންވީމަ ވާގޮތަކީ، އެ މިސްކިތުގަ އެ ތިބޭ ވަގުތަކީ، އެއީ ޙަޤީޤަތުގަ އެމީހަކު ބޭނުން ގޮތުގަ ﷲ އަށް އަޅުކަން ކުރުމަށްޓަކާ ދޫކޮށްލަންވީ ވަގުތެއް. އެހެން ޤާރީއަކު ލައްވާ އެހެން ޤުރުއާން ކިޔެވުމުން ވާގޮތަކީ، އެމީހުންނަށް މަޖުބޫރު ކުރާ ކަހަލަ އަޑުއަހާށޭ. އެހެންމާ، ދެން ފުދޭވަރެއްގެ ދިގުދެމިގެންދާ ވަގުތެއްގަ އެކަން ކުރާތީވެ، އެއީ ޙަޤީޤަތުގަ މީހުންނަށް އުނދަގޫވާ ކަމެއް. އެކަމަށް ނުކުރުމަށް، އަޑުގަދަ ކުރާ ބޭނުންކޮށްގެން އެކަން ނުކުރުމަށް ޢިލްމުވެރިން ނަޞޭޙަތް ދެއްވާ، އެކަމާ ބެހޭގޮތުން ފަތުވާ ދެއްވާފަ އޮންނަ ކަމެއް. އެކަމަކުވެސް އަދި އަދަށް ދާންދެން ވެސް ހުއްޓިފައި އޮތް ކަމެއް ނޫން. އަޅުގަނޑުމެންގެ ތެރޭގަ ފެތުރިފައި އޮތް ކަމެއް ނޫން. ހަމައެކަނި ރަމަޟާން މަހުގަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ކުރިމަތިވަނީ އަޅުގަނޑުމެންގެ ތެރެއަށް ވަޑާގަންނަވާ މެހްމާނުވެރިން ކުރައްވާތީވެ. އެކަމަކުވެސް ދަންނަވަން މިއުޅޭ އެއްޗަކީ އެއީ ޢިލްމުވެރިން، މިޞްރުގެ ޢިލްމުވެރިން މަނާ ކުރައްވާ ކަމެކޭ. އެއީ އެއްގޮތަކަށް ވެސް އޮތް ކަމެއް ނޫނޭ. އެއީ ޙަޤީޤަތުގަ އަޅުގަނޑުމެން ކަންތައް ކުރަންވީ ގޮތާ ޚިލާފަށް ކުރެވޭ ކަމެކޭ. އަދި އެގޮތުން ކަންތައް ކުރެވޭ ގޮތާ ޚިލާފަށް ކުރެވޭ ކަމަށް ހަމަ މިޞްރުގަ، ދެން ތީގެތެރެއިން ބައެއް ބޭފުޅުންނަށް ތަޖުރިބާ ކުރެވިފަ ހުރެދާނެ. މިޞްރުގަ އުޅުއްވާ ބޭފުޅުންނަށް ހަމަ އެނގިވަޑައިގަންނަވާނެ ކޮންމެ ދުވަހެއް، ކޮންމެ ރެއެއްގެ ފަތިސް ނަމާދުގެ، ފަތިސް ނަމާދުގެ ބަންގީގެ ކުރިން، ބަންގިޔާ ވިދިގެން އަންނާނެ އެމީހުންގެ ތަހްލީލާތްތަކެއް، ޛިކުރުތަކެއް. އެހެންވެ ގާތްގަނޑަކަށް އަޅުގަނޑުމެންގެ ރާއްޖޭގެ މި އޮންނަ މުނާޖާތު ކަހަލަ އެއްޗެއް. އެކަމަކު އަޅުގަނޑުމެންގެ މުނާޖާތު މި އޮންނަނީ ގާތްގަނޑަކަށް 3 ގަޑި ބައިގަ. އެމީހުންގެ މި ތަހްލީލާތު އޮންނާނީ ހަމަ ގާތްގަނޑަކަށް ހުރިހާ މިސްކިތަކުން ހުރިހާ މުނާރަތަކުން އޮންނާނެ. ފަތިސް ނަމާދުގެ ބަންގިޔާ ހަމަ ވިދިގެން. އަދި ކޮބާތަ ސަރުކާރުންގެ ރޭޑިއޯއިން ވެސް ހަމަ ލައިވްކޮށް ފަތިސް ނަމާދު ފޮނުވާނެ. މަސްޖިދުލް ޙުސައިނު ކުރާ ފަތިސް ނަމާދު، ހުކުރު ނަމާދު ފޮނުވާ ގޮތަށް ލައިވްކޮށް ފޮނުވާނެ. އެ ފޮނުވާއިރުގަ ހަމަ ފަތިސް ނަމާދުގެ ބަންގިޔާ ވިދިގެން ކޮންމެ ރެޔަކު ވެސް ބަންގިޔާ ވިދިގެން ހަމަ ކުރީގަ މީހުން އޮންނާނެ، އަންނާނެ މި ދަންނަވާ ކަހަލަ ތަސްބީޙާތްތަކެއް، ތަހްލީލާތްތަކެއް، އެ ތަކެއްޗަކީ އެއީ ޙަޤީޤަތުގަ އެއްވެސް ކަހަލަ އަސްލެއްގެ މައްޗަށް ބިނާވެފަވާ އެއްޗެއް ނޫން. އަޅުކަންތައްތަކަކީ ހަމައެކަނި ކީރިތި މާތް ރަސޫލުﷲ ޞައްލަﷲ ޢަލައިހި ވަސައްލަމަ ދެއްކެވި ނަމޫނާގެ މައްޗަށް އެކަނި ކުރެވެންޖެހޭ ކަންތައްތަކަށް ވާތީވެ، އަޅުގަނޑުމެން އަމިއްލައަށް އަޅުކަންތައްތަކުގެ ބާވަތްތަކެއް ހަދާގަނެގެން ނުވާނެ. އެހެންވީމަ އެގޮތުން ޙަޤީޤަތުގަ އަޅުގަނޑުމެން ތެރޭގަ ފެތުރިފާ މިވާ ޒަމާނުއްސުރެ ހިނގަމުން އަންނަ އާދަކާދައިގެ ގޮތުން އަންނަ މުނާޖާތަކީ ވެސް އެއީކީ އަސްލެއް އޮތް ކަމެއް ނޫން. ރަސޫލުﷲ ޞައްލަﷲ ޢަލައިހި ވަސައްލަމަ ދުވަސްވަރުގަ ކުރެވުނު ކަމެއް ނޫން. ސަލަފުއް ޞާލިޙުންގެ ތެރޭ ކުރެވުނު ކަމެއް ނޫން. އެކަމަކު އެއާ އެއްފަދައަކަށް މިދެންނެވި މިޒަމާނުގަ، ނުވަތަ މިޒަމާނުގެ ކުރިއްސުރެވެސް މުނާޖާތާ ދާދި އެއްވައްތަރުގެ އެއްޗެއް މިޞްރު ފަދަ ތަންތާގަ ގޮވަމުން އާދޭ. އެކަމަކު އެއީ ސުންނަތާ ޚިލާފު ކަމެކޭ. ޙަޤީޤަތުގަ އަޅުގަނޑުމެން އެހެން ހިތްވަރުދޭންވީ ކަމެއް ނޫން. އަދި އަޅުގަނޑުމެން ދަމަހައްޓަންވީ ވެސް ކަމެއް ނޫން. އެއީކީ އަޅުކަމެއް ނޫން. ދެންވީ އަޅުގަނޑުމެން މުންނާރުން ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ މުނާޖާކޮށްފަ ދަންނަވަން ޖެހޭ ދުޢާތަކެއް ނޯންނާނެ. އަޅުގަނޑުމެންގެ ތެރެއިން މީހަކު އޭނަގެ ގޭގެ ދޮރު ބަންދު ކޮށްލާގެން އަނދިރީގެ އިނދެގެން ކުރާ ދުޢާ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އަޑު އައްސަވާނެ. އެކަލާނގެ އިވިވޮޑިގަންނަވާނެ. އިރާދަކުރެއްވިޔާ ﷲ ގެ ރަޙްމަތްފުޅުން އެ ދުޢާ އިޖާބަވެސް ކުރައްވާނެ. އެކަމަކު އަޅުގަނޑުމެން ކޮންމެހެން ނުޖެހޭ، އަޅުގަނޑުމެންގެ ރަށުގަ ހުންނަ އެންމެ ބޮޑު މުންނާރު ބޭނުންކޮށްގެން، އެ މުންނާރުން އަޑުގަދަކޮށްގެން ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ދަންނަވާކަށް އުޑާ ހިސާބަށް އެ އަޑު ފޯރާތޯ. އެއްވެސް ބޭނުން ކަމެއް ނޫން. ހަމަ ކޮންމެ މީހަކުވެސް ގޭގަ އިނދެގެން ކީރިތި ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އަތް އުފުލާލާފަ، ހައްދަވާ ބޮޑު ކުރެއްވި ރަސްކަލާކޯއޭ ދެންނެވުމުން ﷲ އެ އަޑު އައްސަވާނެ. އޭގެ ފަހުގާ ކުރާ ދުޢާ އިރާދަ ކުރެއްވިޔާ ﷲ ގެ ރަޙްމަތްފުޅުން އެކަލާނގެ ފަޟްލުވަންތަކަމުން އިޖާބަ ކުރައްވާނެ. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.